Kheti ja ase de, than lobole. Murgi etu mari lui ja ase. Aru ephale sabi. Hat bi enika kuribi. Sundur para kuribi. Sabi. Kheti ja ase de. Cho. Aru etu Longlong ase, Longlong. Etu tu grandmother tai duijon thakibo. Alamchang. Etu ama ase de, sabi iman sundur ase. Moi la ama. So, enika tayar kura ase, sabi to. Jai kena winnowing kura khan sob kinika harvest kura ase, etu khan dikhai dibo. Etu tu moi laga mim sap. Halam chai je. Kya anga tu? Ki video suwe shiwa. So so, so so, halam chang. So so go, acha, etu aji tai duijun, aji tu, tai tu bohibole dibole ase, hoile bi morom ase, lui jabo. Jai kena kheti para bi dikhai dibo, etu bacha de. Chu. Kheti ja ase de. Sabi. Ja ase de, bosti. Than lobo de. Cho. Sai thakibi. Itya kheti bunjibole ahise de. Sabi. Aro. Ephale sabi. Aro. Moi koa nishina kuribi to. Yate ase hoile bi. Sob etu cloud pra pong kuri kena ase. Aji to olop weather thik nai. Etya bunjibole ase. Kheti na. Aro suko mara ye. Aro. Galam cha ye. Ga. Khutum. Sabi to. Tai bi bishi khushi ase. Ekta etu ase. Ekta tu chutu chutu. Mihin khabole bi bishi taste ase de etu he. Ekdom etu lal thake, ketia bhal para pakibo etu tu lal hoi jabo aro kha la sin tu, tai la sin tu ekdom manu para sunibo napara laga sin ase, ekdom moza ase etu than bi he, etu ase upai nai kheti bunjise etia tu, are tai laga colour tu thik hwa nai ho, ki hoise na bosti manu khan tu sabi. Enika kam kuri thake de. Yate para he. Sabi he. Baba tu jui khan banai kena ase. Ete he bunji ase. Maiki bacha lui kena ete he bunji ase. Wow. So cute. Wow, etu tu piche hoile bi osor para jai kena dikhai dibo. Camera ke ahi kena dikhai dibi kobo. Sabi, ketia etu paki jabo, eneka lal hoi etu tu. Lal na. Aro etu tu khabole na. Ekjun para ek dina bi khai. Ikki logote. Aro aji harvest kuribole tu etu ase sabi. Sob kati kena ase. Aji ghor osor manu khan aro modot kura manu khan bishi ahibole ase. Piche te moi dikhai dibo. Etia kheti bunjise dei. Sabi. Moi la kheti aro etu baba ase. Abu alum cha. Etu moi la baba ase dei. Cho, enika ready kura ase. Sabi, iman manu ase de. Aro yate kiman than giribo. Etu dikhai dibo de moi de. Cho, etu ena ready kura ase. Etu ji bana ase. Bosti manu life tu sabi, bacha iman hoile bi lui kena kheti te ahibole enika hoi jai. Upai nai. Enika ase de. Aji laga theme tu. Aro sabi alag alag style harvest kore. To ami khan etia use kuri thaka. Ami khan laga style ase etu. Enika loi ahe. Etu tu chamra phila laga group ase etu khan. Etu buri ma khan na. Sorry. Nisa jaga la la lang khulang yu huang. Zik, kya ang de sho, lang sang. Khen nung de sha ma ka ma yung, luang. So, inika kure de, sabi. Itu than ase, sabi. Inika harvest kore. Aro piche de hawa mara khan laga bi sob dikhai dibo moi, sabi. Itu kheti khor te eneka khor te rakhe. Aga lam chang na chang. So, uncle ase de, etu tai la nik nik tu mu chimu ase, ase de. Chu. Aro itu cook man. Ba mung kham chana jala. Chamra tu eneka filai. Mota khan para kheti khor para eneka mari ase aro maiki khan la group para eneka chamra khan filai ase. So, etu bacha khan tu ki kuribole ani ase koile tu bacha khan bi eneka kam kore. Etu bishi chapra tu ekdum jama hobole ase toh. Etu karne, etu jama hobole nadibo karne, bacha khan para eneka philai di ase. Etu karne, bacha dangor sob kam te tu lagi ase. Bacha khan bi nijor kam nakuri kene tu khelabole tu olop loss ase. Etu karne etu khan hoi. Hello guys, finally khutum hoise. Etia winnowing kori ase etu. Etia na, than hawa mare ase. Sabi? Etu khutum hoise. To kiman tina olabo najane. Etia suruwat kura ase. Na duijun manu para eneka bala bali hawa maribo lage tala para na. Eneka aro chapra etu khali chapra khan toh eneka saru maribo lage. Aro finally yate aji than mati eneka ase. Ase de. Eneka ase de. Kheti tu eneka kuri kena na. Etu. Sabi, eneka ase. Bosti manu khan eneka kam kuri kena kha ase. Sai thakibi, next video te log kuribo. Bye.